Buina, bolo so papu kumpasudung. Ngo dung siro sa, ukumsé ukum arang sokké video dan bonai pamna start dubo. So nguluk botté mane aji ko madír panam pasin idung, mépo panam pasin idung. So mépo panam dé hoise, so interview tu khane ngulu édílailokkébo practice ladung, édílai iyén, édílai iyén, édílai iyén émna. Kintu madír panam dé eta hoise, so June July do émna lugela, fourth kini supak October 3 tarik tokké start yéku émna. Édé nguluké madír panam éktangko. So rokké kapiyén, so karon nguluk alak do tu édé kamang. So buluk alak do pakdung, buluk isang kam némpai inamém piyda. So rokké séko séko Assam Police dok légangé, commando légangé, séko séko practice la duji. So sirokké aiyopé maintaining na practice to, so dinot 3 time ko practice to. Field buka aragomsin ba barikang aragomsin, barikang émna buka aragomna dupak mílo nohobo. Main rasta aragomsin supak ko practice to aiyopé tinta time ko. Ékémamílo ipuilangkumayé, karon kapila émtoné nguluké candidate besi. Jot neki post kamangai, 6430 kiba eta asile de, ngo exactly etu kobo pora nai, mane ngo mépa tokuma. So আকৌ lakh system padung apply natu, সেইকাৰণে মানে পূৰা টাফ হ'ব গৈ আছে। সেইকাৰণে পূৰা প্ৰেক্টিচটো লাগিব, পূৰা প্ৰেক্টিচ কৰিবই লাগিব, লং জাম্প এক্সেলেণ্ট মাৰিব লাগে। যোনে যোনে মানে আগত ইণ্টাৰভিউ দিছে সেইকেইটা গমেই পায়। Excellent namarile written e merit nahegoi mane. Heikarone bohut tough ahi, émpila apunga. So practice dém kénggu paito. Orokké aru ADRE émna je ludak. So grade 3, grade 4 émna. So odé bulu sin, dérém bitak, bulu exam dok dérém 15, 22, 29, so September. Oro mane bulu lai kumda orokké, édém lamang oro khagot dong luka hoi jabo. Okkaire police-or interview tu. So orokké édém apunga, so séko séko police lo mébola duji, séko séko ilíra gaji, séko séko apply la letuji, so supak kokké niras hoiyobo. Muthote practice pa namabo, practice dé tu main, so lagiru dagada mílo, so excellent ém tu kamamílo nohoi, orok buluk excellent ém tu lubi panam émpai kamang, apung kintu bopé 16.5 AB UB, orok commando 17.5. So aru thank you so much. So oino eta video thaku log pamgoi.